Yujto ochnak komul komasanil tꞌay, yuj chiꞌ malaj kalan kik tꞌa swachꞌilal. A onh anima onh tik, malaj kalan kik kokꞌoch bꞌaj ay winh komam Dios. Tas yuj? Yujto malaj kowachꞌil. A chꞌanh Biblia syal chꞌanh icha tik tꞌa Jeremías 2:22: A in wal Jehová in swalaꞌ, wachꞌchom tze komon bꞌikejel ebꞌa yetꞌ kꞌen yal taanh, mato niwan xapon tzeyakꞌekꞌ tꞌayex, palta a emul chiꞌ chekel yajekꞌ tꞌa insat, malaj bꞌakꞌinh syal esakbꞌikani. Max yal laj kokolan kobꞌa kochꞌokoj. Wachꞌchom skosayekꞌ religión, wachꞌchom skosayekꞌ junok iglesia bꞌaj skakꞌ participar, tato manhok Cristo skochaꞌ tꞌa kopixan, malaj kalan kik tꞌa swachꞌilal. Palta xchi winh tꞌayonh icha tik, Isaías 1:18: Kotanhek, kobꞌoek yaj juntzanh tik. Wachꞌchom te chuklaj eyilji yuj emul, palta ol ex insakbꞌitejkan icha wal kꞌen sakbꞌakom. Wachꞌchom max yal yel emul icha junok kꞌapak kꞌikꞌ mutzꞌinak, max el yukꞌem, palta ol ex insakbꞌitejkan icha nokꞌ saksak lana. Tas modo tzꞌaj onh sakbꞌitan Dios chiꞌ jun? Tzonh sakbꞌitej yuj schikꞌil Jesucristo. Yujto a tꞌa Primera de Pedro capítulo 1 versículo 19 xchi icha tik: Palta a schikꞌil Cristo ix akꞌan ganar smanani, yujto niwan yelkꞌochi, yujto ix miljicham silabꞌok icha junok nokꞌ kalnel malaj spaltail, malaj pax jabꞌok chukal tzꞌilchaj tꞌay. Yuj chiꞌ, a onh tik, yowalil skochaꞌ Cristo tꞌa kopixan. Manh yujok to tzonh ekꞌ tꞌa iglesia, manh yujok to tzonh bꞌitani ol onh kolchajok, manh yujok to skakꞌ bautizar, tzonh em tꞌa yol aꞌ ol onh kolchajok, maay. A Cristo skochaꞌ tꞌa kopixan como nuestro verdadero Salvador Jesucristo. Chꞌanh Biblia tik syal chꞌanh, ay wal bꞌe te wachꞌ konaꞌani, palta a tꞌa chamel tzonh yikꞌanbꞌati. Tꞌa mundo tik manh jantakok religiones, tꞌa mundo tik manh jantakok iglesias. Pero, am tꞌa jun bꞌe wachꞌ chiꞌ ayach ochi? Juan 14:6: A jun bꞌe swal tik, a in toni. A innhej syal ex wikꞌanbꞌat bꞌaj ay komam Dios, yelnhej swalaꞌ, akꞌum in kꞌinal. Xchi icha tik, a innhej syal ex wikꞌanbꞌat bꞌaj ay komam Dios. Así que, manh yujlaj to religioso onh tzonh bꞌat bꞌaj ay winh komam Dios chiꞌ, sino que yujto skochaꞌ winh tꞌa kopixan. Así que, a jun rato al tik, ol kobꞌitej jun himno, xchi icha tik: Te xajanabꞌil onh yuj Cristo Kolwajum. Número 44, tꞌa himnario chuj San Mateo. Texhajanabilong yuj Cristo kolbajum, ixkotasat cham yiktsong skolani, aksekan achukal, eyang tꞌaspeko Dios. Cha Jesucristo abach kolumal, texhajanabilong yuj Cristo kolbajum, isman kokolnabil ayik ixcham kuj. Texhajanabilong ixyak kokolnabil, ixyak skꞌinal yiktsong smanan elil. Tesat nakilkaji ayik kong yil Jesús, apaxtate kulus ixyak skꞌinal, ixyil koya elal, ixꞌoks koolkuj. Ixkan komul yibang kokolumal, texhajanabilong yuj Cristo kolbajum, isman kokolnabil ayik ixcham kuj. Texhajanabilong ixyak kokolnabil, ixyak skꞌinal yiktsong smanan elil. At Cristo kolbajum, snibet sachkolchaji. Paltik nektsach yaute tasbach kollal, achukal smasanil, olyik elbindayach. Cha Jesucristo tabaljun elnge, texhajanabilom yuk Cristo kolbajum, isman kokolnabil ayik ixchamkuj. Texhajanabilom ixyak kokolnabil, ixyak skinalyik tsong smanan elbi. Tato manto achaꞌ Cristo tꞌa apixan, chaꞌ winh tiknek, yik wachꞌ ol onh bꞌatek tꞌa satchaanh.